अच्छा, तो तम दोई बाप बेटा चुपचाप चांद पे निकल लिया। चलो कमल भैया, अपन भी चला चांद पे, पोटला पोटली लाया अपना बांध के। चलो, चलो। चलो। चांद के पार चलो, चांद के पार चलो, चांद के पार चलो, चांद के पार। ले जल्दी जल्दी चल रे, नी तो अपने चांद पे चलने में यहीं रात हो जाएगी और अपन आगे जाके रस्तो भटक जाएगा। चांद के पार चलो, चांद के पार चलो, चांद के पार चलो। अरे भैया, रुको। अरे भैया हटो, हमारी लेट मत करो, हमें यहीं रात हो जाएगी। यहीं रात हो जाएगी? अरे तो भैया, पोटला पोटली बांध के जा कहाँ रिया? अरे हम है नी चांद पे जा रिया। चांद पे जा रिया? पण क्यों? अरे यार, तमारे नी मालूम, वो चंद्रयान-3 गो थो नी चांद पे, उन्हें वहाँ के पानी खोज कर ली। अच्छा। हाँ तो? हम दोई बाप बेटा चांद पर जैसे जा रिया कि वहाँ के यानी पानी की और जमीन की खोज हो गई है, तो हम पहले जाके जगह संभाल लेंगा, अगर वहाँ जगह नी बची तो। वो थारी की, तम दोई बाप बेटा भोत चालू हिटे यार, मार से के जाता, मैं भी चल चलता था वहाँ अकेले। हैं? थारो कहने का मतलब कई, थार से के जाता और गांव में डोंडी पीट देता, तो तम सब पूरा गांव को वहीं पहुंच जाता और हम दोई बाप बेटा यहीं रह जाता, हमें जगह नहीं मिलती चांद पे। अरे चलो रहने दो, वा सब बात तो ठीक है, पण या तो बता दो, चांद पे ना टिंगन को कई करोगा? इन्हें टिंगन को? अरे हम इन्हें टिंगन में नी दूध लेके जा रहे हैं, वहाँ चांद पे नी गाय भैंस तो मिलेगा नी, तो हम एक चाय की दुकान खोलेंगा। अरे तो या तो बता दो, वहाँ जे तमारी चाय पिएगो कौन? हाँ, म्हारे मालूम थो तम असी पूछोगा। अब तमारे मालूम पड़ गया नी कि हम चांद पे जा रहे हैं, तो तम पूरा गांव में उड़ा दोगा और सब हमारे पीछे पीछे जाएगा और हमें नी, वहाँ के नी 200 रुपए की एक चाय बेचेंगा। कई बा, कहाँ जा रिया हो पोटला पोटली लेके? अरे बाजी कहीं नी, अपना कुआ पे जा रहे था। अरे बाजी, तमें नी मालूम? हाँ। ये दोई बाप बेटा हैं, झूठ बोल रिया, ये चांद पे जा रिया है। इतनी पूरा गांव में उड़ा दोगा, उड़ानो चालू कर दियो। अच्छा, तो तम दोई बाप बेटा चुपचाप चांद पे निकल लिया। चलो कमल भैया, अपन भी चला चांद पे, पोटला पोटली लाया अपना बांध के। एहे, चलो। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। लो हटो यार तम तो, हम वैसे ही लेट हो गए, और तमारी वजह से नी धन सिंह बाजी को मालूम पड़ गई। मुझे तो असो लगे कि हमारे से पहले पूरे गांव को पहुंच जाएगा चांद पे और हम दोई बाप बेटे यहीं रह जाएंगे और हमारे तो है नी, वहाँ की लात धरने की जगह नी मिलेगी। हाँ चलो चलो, मैं भी चलूंगा यार, तमारे अकेले, मैं दुकान खोलूंगा चाय की मैं भी। हाँ तो लो, चलो जल्दी, अगर अपन लेट होगा नी तो अपन चांद पे चलने को रस्तो भूल जाएगा और चांद की जगह अपन सूरज पहुंच जाएगा। चलो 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 चलो। जल्दी चलो, इंदारो पड़ जाएगो। दाई जी, चार्जर तो मैं घरे भूल आयो, अब चांद मोबाइल काई से चार्ज करूंगा मैं? भैया जी, पकड़ो तो एक। अरे थारी औलाद की, थारे इतनी नी मालूम कि वहाँ चांद पे लाइट नी है और वहाँ लाइट खंभो भी नी खड़ो और तू वहाँ चार्जर कई करेगो? चांद पे लाइट नी है तो दाई जी, मैं घर से पावर बैंक लेकर आऊं नी। अरे बाप रे, चांद से कई टकरायो, चांद से कई टकरायो। दाई जी कई वो, और कौन टकरायो चांद से? हाँ, ये सपनो थो यो। अरे थारी औलाद की, कम से कम सपने में चांद पे चल्यो थो, और तूने वहां नहीं जान दियो, मारो सपनो यहीं तोड़ दियो। थारी औलाद की तो है। रुक जा, भागेगा।